न बिताबा। रिसिया ना होबा भैया, दुवे से ना होबा। रिसिया ना होबा भैया, दुवे से ना होबा। चला आयो लगे time बिताबा भैया, धर्मेस बाबा लगे जीवन बिताबा। चला आयो लगे समय बिताबा भैया, धर्मेस बाबा लगे जीवन बिताबा। गुटखा ना खाबा भैया, खैनी ना खाबा। गुटखा ना खाबा भैया, खैनी ना खाबा। चला आयो लगे समय बिताबा भैया, धर्मेस बाबा लगे जीवन बिताबा। चला आयो लगे समय बिताबा भैया, धर्मेस बाबा लगे जीवन बिताबा। लड़ाई ना होबा भैया, झगड़ा ना होबा। लड़ाई ना होबा भैया, झगड़ा ना होबा। चला आयो लगे समय बिताबा भाई, धर्मेस बाबा लगे जीवन बिताबा। जय धर्मे। तो नम्है इदिन अख़ना ही चोहित रई, नम्है डंडी दिम रई, अदिन डंडी ही अख़ना ही जरूरी रई। हे आइन बंग भाई बहिन बगरो, नम्है ख़द्द ख़र्रा गे एकासे नीम अरखी झरा कमदर, और ओना ओना कादर, इन्ना अद्दा लेखा इन्ना बरअर की इसन अरखी झरा ही मलदर लेखा मल मन्ना चाही। और निमा गे नेग जोग परंपरा गुट्ठी अपने आप अख़आ बल्ला लकनर, रीति रिवाजन एन्देरगे नाम बेंजा सेंजा नन्दत ते एन्देरगे दुब्बा घासी लग्गी, एन्देरगे सुपारी लग्गी, एन्देरगे बाका लग्गी। इदी ही मतलब एन्दरा रई, इदी गे मतलब एन्दरा रई। और एन्देरगे सरसी लग्गी, एन्देरगे जुआइट लग्गी, इदी गे अख़ना ही बहुत जरूरी रई। नाम करम गे नन्दत, नम्है छोटे छोटे बहिन बगर उपास नन्नर, और आद बहिन बगर एन्देरगे उपास नन्नर, एन्देरगे ओन उल्ला ती पहले ती उपास नन्नर। आद करम ती पहले जहिया जवा धरनर, आ उल्ला ती पहले चीजन ती आद बेक मंडी एन्देरगे ओन्नर। अदिन नमा गे अख़ना पड़ारो, हे आइन बंग भाई बहिन, आद जवा पूपन नू एन्देरगे नाग गुइया उइनर और पैरी पैरी एरा गे कानर, इदी गे एन्दरा मतलब रई। आद फूल पूपन ओन्दरनर, नेखा घासिन चरअर की, ई बदाम गुट्ठी चरअर की, मासिन चरअर की, एन्देरगे ओन्दरनर, अदी भी अख़ना ही जरूरी रई। एन्देरगे तट्ठी हिन्नी दिया दगनर, बिल्ली लगनर, अदी गे भी मतलब रई। एन्देरगे फिर पलखंजन कपड़ा ती अदिन नन्नर, अदिन भी जरूरी रई। हे आइन बंग भाई बहिन बगरो, अदिन नमा गे अख़ना ही चोहित रई। नम्है ख़द्द ख़र्रा, नम्है हुरमी, नम्है होरमर ख़द्द ख़र्रा, चलत मलत तरा काला लकनर, अदिन ध्यान चिओर।